Khubor na ka shlem jong U Nongsaiñ Hima. Saw ngut ki samla shynrang ki la ïoh pyllait im ïa ar ngut ki mynsiem ba kordor kiba la jan ngam jyllop ha ka wah Selek Tyngkhla kaba don hajan ka shnong Mowkyndeng, West Jaintia Hills District. Kane ka la jia ha ka janmiet 4 tarik Naitung ha kaba ar ngut ki khynnah kynthei kiba dei shipara arkmie kynthup kawei ba dang 12 snem ki la ngam jyllop ha ka wah Selek ha ki bynta ba den ïa ka wah. Kine ki shipara arkmie ki dei kiba na ka shnong Mulieh, West Jaintia Hills. Ki saw ngut ki samla shynrang kiba la pyllait im ïa kine ki shipara arkmie la tip kyrteng kum u Waiphangki Pala, ba la ju khot ieit u Maidong, ba 22 snem, u Thranglutoki Pala, uba 17 snem, u Onyx Stone Pala, ba 19 snem, bad u Kyrpang Iman Suchiang, 19 snem, baroh ki dei na ka shnong Mowkyndeng. Katkum ka jingïathuh jong u Waiphangki Pala la ong ba kine ki shipara arkmie ki ïalehkai ha katei ka wah, bad kynsan u la ïohsngew ïa ka jingpyrta khot jingïarap, bad khlem pynslem u la noh sha wah ban ai jingïarap. U Waiphangki ryngkat ki lai ngut ki samla ki la lah ban sei bad tan shwa ha ryngkew ïa kawei na kitei ki ar ngut, bad kawei pat ka dang don shapoh um. Mar mar kine ki saw ngut ki samla ki la ngam biang ban wad ïa kata kaba dang jah. Hadien kumba 2 ne 4 minit, u Thranglutoki u la lap ïa kane ka khynnah, bad ar ngut ki la sei ïa ka napoh um, bad kane ka khynnah kam tip briew shuh. Ki la pyrsad mynsiem ïa kane ka khynnah na ka shyntur, bad hadien kumba katto katne por, kane ka khynnah ka la prie ïa ka um, bad ka la lah ban ring mynsiem biang. Hynrei kam pat tip briew. Hadien ka jingpyllait im ïa kine ki ar ngut ki shipara arkmie, kine ki saw ngut ki samla ki la pyntip sha kiba ha ïing ha sem jong ki. Ha ka janmiet yong ka 4 tarik, man ka Sunday, tæ heipor wa 4 je, tæ yalai ngai em ki payu, yalai sum, tæ ngai yalai lang o ki. Tæ manda poi cha um, tæ ki kat wa nang sum ki, tæ nga chong o, kyndeh phone o, tæ em tæ ki khynnah ar ngut, tæ kyndeh um ki la nen hi tung, tæ manda tæ yalai bi ki tumbut um, tæ manda poi ki heiti thaw wa yalu, ba yen yu ki tu mo, mor sin ki tu mo, tæ yalu kraw noh chapoh, tæ kamwa prapot, prapot tam hing. Tæ manda tip ki re jan wa to wa nang ki hi mut yong ki ang chan nang em mo ne chakhmat. Tæ lai ki tæ ngam ki, ngam ki hapoh itæ. Tæ manda sñiaw o khut jingyarap ka fini, tæ ngai tæ li tæ thaw chong o, tæ yen o, tæ jom o cha um, tæ lai rap o ka. Ini heiti por, se kti wa nang mih chro um wa sñiuh. Tæ nga manda lai o ka heitæ, tæ tan o ka la khlieh. Tæ manda tan o ka, tæ yoh ko u ring mynsiem. Tæ heiti por, tæ ka wan ksoh nga ngat nga la khlieh, le ye heiti por ngam da nga chapoh. Dep tæ, heitæ nga yaleh bha o, yakhun bha o tæ, tæ manda yoh ka ksoh la khlieh, tæ pynmih ki khlieh ka cha jrong yoh u ring mynsiem ka, tæ nga, tæ yaleh bha tæ yoh u poi charud tæ. Tæ manda poi charud heitæ, tæ khynnah ka ong ka sa kawi ka khynnah nang em na wa ngam chapoh um, tæ heiti por nga wa kini ki payu, tæ yangam lang heitæ yathooh i ka, tæ kamtæ hi duna 2 minit ro, tæ manda chem i ka tæ ka khynnah. Tæ heipor wa katæ khynnah, heipor wa chim ka lapoh um ka dep cha tre dok em ko da thi ko chi ip. Tæ manda ngam tæ sñiaw ka, da thi ko tæ chi ip. Tæ manda tan ka lapoh um, tæ pynmih ka cha jrong, u sai ka lapoh um, ka heiti por u ring mynsiem leh em re, u khih ler leh khih ler ka re. Tæ i hi mo dang i tæ ong jan em de ko re na i ong jan da khlad ko. Tæ manda dep sai ka heitæ, tæ manda tba ki kti ko, tba kini la pulse, tæ sñiaw nang pdi. Dep tæ, khut kini ki, khut ki paralok, ki payu, tæ ya ki yasaliet ki ka lapoh kjat, la kti la kjat saliet ki ka. Tæ nga heiti por tæ khem o ka la chadem. Untuk ngat ka, untuk ar sien, lai sien, tang jai jai na. Tæ khut u tæ payu, tæ pyrsad mynsiem ko la ktien. Tæ heiti por, tæ prai ka tæ ka um, tæ sdang ko u ring mynsiem. Tæ heitæ, tæ pynchit, tæ pynkup, pynkup pynchit i ka. Tæ ka fini wan heiti por, tæ chim ka phone yong tæ payu o, tæ pyrchang ko phone u khana cheiti cha chnong yong ki, cha yung yong ki. Tæ manda phone ko ki, manda ong ko wan cheini kamtæ kamtæ ne u jia, tæ hadien kattu katni por, tæ ki la yung la sem yong ki, tæ yawan ki. Man hadien dep mai dang la sai ri win. Man sawa dep wa da ong ki di ka Fini. Nga na em ska win man i ya jom de, spit i ya jom. Anti le ya thau de kamwa rah ka um. Chem i ka em. Tæ em ne wi u pa yu hei. Tæ sñiaw wa hitæ. Tang oi le kani hini man i ya thiet e. Tæ mai dong ne o heru lai rap wa si jrong. Man rap wa si jrong ne man nga hi ong o. Em de kre pyrthai. Man i ya bo wa jingduwai Blai. Man i chat nang sumar ya i le i duwai Blai. Em bha nang maya Blai, im biang ko, ye biang ko ring mynsien. Ka nang em rot um, tæ nga hei ti por, tæ ka nang sñiaw o ka bai tæ thai mo, nang em slo wi chapoh um. Tæ nga hei ti por le, jom do poh um, mo ring lak yo, tæ ya thooh ka mo. Manda thooh ka, tæ ka tæ kmai um, tæ um, tæ chem re ka hai ti ka por thooh le. Tæ hadien katu kani, tæ chem i ka, tæ rah ka si jrong, tæ im ko. Heipor o thooh ya ka, da tæ thooh ka chitu le em kre, chitu siling timun le em kre, da tæ da kelen tu le, chitu man chem i ka, da tæ manda jok khe yo, u la hei ta ha ka dong, da tæ hei tæ le wa em pait, ha chiteng tæ ke ban, da tæ manda jok khe yo ngam chapoh da, yalu ha, dei kjat tæ yoh o ka ha kti ko. Da tæ chapoh um cha tæ khring ka da, manda poi cha jrong wan. Hei tæ da tæ, manda ong di li pi yu ong a, le smat hei ni ko, nga tæ khring ka da, da tæ tong ring mynsien le sñiaw ye bha de ra, da tæ manda poi tæ pi yu ta wai phang u kur phang hi, manda ya khem ki ka, manda booh ka tæ hajrong simen, nga tæ duwai Blai ya de yo, em thaw, em lad de ru, im ko, da tæ manda ban, manda ya put mynsien, manda ya khem ki ka, hei tæ da tæ, yoh im ko, da tæ, ai nguh ya u Blai wa da emlang u hang tu por, wa emlang u, chru ka le, da tæ, wa da ye ko u ring mynsien, wa da im ko. Liang yong nga kam u ha chnong, yong ha chnong Mookyndeng, e ka jingkhublei kyrpang ya ki soo ngut ki khynroo yong chnong yong i, wa da ye ki pynlait im ya ki ar ngut ki khynroo na ta da chnong Mawlai. Tæ ha jooh por le, kitbok kitwiang ya kini ki khynroo yong chnong Mawlai, wa da em ki katæ cha hospital, ya ki le, kyrmen skhem le u Blai Kynrad, u emlang ki khnang u yoh ki jingkoit jingkhiah, to un ya kam. Khublei chibun, le nga rau he chnong. Katu ka sngi kat wa nang yalai sum, tæ nga yalai u ki yua. Tæ yoo ki, tæ ki kyrthai kynde um ki ta haneng. Tæ manda tæ yalai ki tymut um. Tæ manda poi heini mo wa em heini, tæ katu, tæ ngam ki ha mor sungkut ni mo, tæ yalu kamtæ kamwa 8 phut ro, tæ katu ka sngi wei kmai ka um, to nang dep slap. Tæ ngam ki, manda ngam ki hapoh hini tip kre to wa yalu tæ ka um. Tæ nga chong hapoh hini, tæ manda sñiaw wa khut jingrap ka Fini. Tæ nga ye nya de ni tæ jom da hini ha um hini, tæ pynlait o ya ka Fini. Tæ manda pynlait ka Fini, tæ ya ka hini. Tæ nga hajan tæ kawi ye. Tæ manda, tæ ong ko sko wi khana nang em ngam chapoh ne. Tæ nga ya khut da kitæ ki pyrlok san le ngut tæ ya ngam i chapoh tæ ya thooh i ka hadooh wa chem i ka. Tæ manda ya ngam i, tæ sñiaw ka ha ka dong em ko, chat tre do. Tæ manda khem i ka dei tæ, tæ pynmih i ka hajrong ni. Tæ manda dep sai ka lot ni na poh um, tæ pynthiah ka hajrong simen hini. Tæ dang mut i jan im re ka rana. Tæ manda tba ka kti ko kam hini, tæ man sñiaw wa nang, nang pdi ki. Tæ pyrchang khem ka na chadem, khem ka kyntu ar sien le sien, khem ka jai jai na. Tæ prai ka tæ ka um. Tæ manda pyrsad, manda put mynsiem ka ha ktien ko. Tæ sdang ko u ring mynsiem. Tæ ong i, tæ man na em jingkyrmen i ko wa nang em ko. Sñiaw e khublei ya kini ki paralok parajuar kini ki da yoh wan, da yalai, da yarap ya kini ki khon, ya kini ki ksu yong nga. Ong ki lai ke, lai song, poi chai tai, da hap ki cha um. Man li hap ki cha um, leh tæ katæ ka ksu yong nga ko da ngam chapoh. Tæ katæ ka khon yong nga nang ne jrong. Tæ em kitæ ki ksu wi halum. Tæ tu ksu wi halum wa nang tip u wyrta, wa nang tip u khut. Manda kriu da sket. Da wan sket uni u doh u snam, da wan sket uni u kai u bru kai u blai. Da wan u bru kai u blai. Wa la di rap ini ki khon, ini ki ksu. Tan chwa wi ini ki khon o, de kwa u tan, ta ring kwa. Poi halum, pynthih kwa. Wan biang an ong ka ksu no nang em sa ka wi hapoh tai. Ta dei ma sñiaw bha li thaw sa ta ka wi. Ka em re ye rai ko da ong, ong so tu ksu o wa tip ong dei thaw sa ka wi dang em ko ya. Hai ta ha um. Ta hai tæ da khut u kwi kitæ ki bru. Tæ hiar ki, tæ thaw ki ka, ar sien, lai sien tæ thaw ki ka. Man li thaw ki ka, ar sien, lai sien tæ thaw ki ka. Hau chem ki ka, katæ tæ da tan ki ka da chawa. Ring ki ka, manda ring ki ka lai tæ. Da ta him ki ka, tæ pynthih ki ka, rah ya pynthih ki ka, halum poi hai de simen thih ki ka. Da tæ tip parom bait than ki pli, da phah u blai ha ki, tæ ong u blai ha ki, tæ ban ki ka, dep ki ka u ban lor pai, tæ put ki ka kam ka oxygen ai ki ka, tæ yoh mynsiem ko, yoh bor ko, tæ khih mynsiem le tæ jot, nuan da man u blai hi wa, kyrsoi kyrsih ya ki u blai, horo ya ki, kam mi kini ki bru, to nang pynku pynku blai ya ki, nang pio pio blai ya ki. Yoh ki tip u chemphang u rap ya kiwi kiwi hon pia. Kam kini ki bru kiwa tip ka katæ ka jingeh kiwa tip ka pia, em kam kini ma du pam ha i ki bei ki pa, ta doh khon ni, yoh khon ni ra pia. Ta doh khon i, sñiaw maya ya ki 1000, yoh 1000 wa sñiaw maya ya ki, wa sñiaw ngooh ya ki. To u blai kynrad nang kyrkhu nang kyrdoh ya ki, nang ai ya ki ka chait ka nang, nang ai ya ki katæ ka met ko wa tip bru tip blai ko wa rap ya kiwi kat le ni. Kam ka bei ka phi ni, wa da sñiaw ngooh o ya kini ki paralok kiwa da wan di yarap ya ki, wa toh wa ka 4 tarik jan miet, wa da em ki khynnah chapoh ka um. Da lai kai ki, da ya ur ki, tæ da em ki kawa man ki kam ki blai kiwa yarap ya kiwa pynlait im ya ki, ya ka phi ni Suchiang bad ya ka ar ki, ka ar ki da em ko cha hospital. To u blai dang kyrkhu kyrdoh u ya ka, yoh ko chait yoh ko tram, bad kham tam leh ya kiwa pynlait ya ki kini ki so ngut. U dang kyrkhu u blai ya ki, wa ai lad ai luti u blai ya ki, wa dang u tur ki, wa u thlur ki chakhmat.